As teinū mēri ezze kōntekstan. Sta ast garrjai, kawīdai aūga na subban jūrjas kāpas krakstan. Sta zentli, entikriskai per šins garrjans pagaūwuns jūrjas plattibi. Be as dirēi pra lānkstan teinū. Be ankstāinai dirīntjai pra lānkstan as widāi kupsinnan. As widāi kupsinnan, be as widāi garrjans en kupsinu. Šai garrjai en kupsinu bēi sklāit kōntekstan. As ni mazēi waīstun, kawīdan kōnkretan stan garrjan, beggi eraīnan garrjan ni turēi swāise kōntekstan. Kasse paggan as teinū ezze stan mēri? Beggi zmānentjai, kawīdai kwaitēi mukīntun si prūsiskan billan be perēit mukīntun si prūsiskan billan, turri swāise kōntekstan. Tenēi turri swāise kōntekstan be pagaūnja mukīntun si prūsiskan billan, be tenēi widāi, kāi tenēimans ēit spārts brendja, tenēimans ni ēit lāngi. Kasse paggan? Beggi tenēi ni aupausin si swāise kōntekstan. Tenēi kwaitēi erlaikātun swāise kōntekstan be widāi, kāi tenēimans ēit wārgai. Tenēi ni mazzi mukīntun si prūsiskan billan. Prei perwaidīnsnan, kawīdan kōntekstan? Nu, wālstiskas endēlinsnas kōntekstan, wālstiskas billas endēlinsnas kōntekstan, persōniskas gīwatas kōntekstan be tēt tālis wisawīdiskai. Kaddan as widāi tēr garrjas astin en kupsinu, as ni waīda, ka ast per garrjan, as widāi, kāi sta ast tēr garrjas astis, as widāi, kāi stan garrjan ast nōseilewingiskan, be kas dabber mazzi waīstun, kāi sta ast jāu prābutiskan, kāi sta ast jāu prābutiskas pagaūsenis, kāi dēiwai erlāngja iz jūrjan kupsinnan be pagaūnja prābutiskan. As mazzi mēritwei izrēizan ezze nōseilewingiskans pawīstins, beggi sta ast lāngu ni turīntjai kōntekstan. Kaddan mes turrimai kōntekstan, nūmans nikaddan nika ni ēit lāngi. Mes turrimai tēr problēmans, be mes widāimai, kāi mes stalāimai na stan subban deīktan. Stesse paggan, zmānentjai, jūmans prawerīlai aupausintun kōntekstan, pirzdau perēintjai prei prūsiskan billan. Sta ast labban, sta būlai labban. Stawīdas ast pamērisnas. Wisēimans as deiwūtiskan.